بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الفاتحة مكية، Маккахь доьссина, سبع آيات بالبسملة. Басмалатций ворхӀ аят ду иза. إن كانت منها, басмала Фатихьатах долуш, بسم الله الرحمن الرحيم бохучуьнций ворхӀ аят ду иза. والسابعة, ворхӀалгӀа аят صراط الذين боху, إلى آخرها, чаккхалц, Фатихьа. وإن لم تكن منها، بسم الله الرحمن الرحيم Фатихьатан аят дацахь, فالسابعة, ворхӀалгӀа аят غير المغضوب عليهم боху, إلى آخرها, чаккхалц, Фатихьатан аят дацахь. ويقدر في أولها, Фатихьатан хьалхахь лоруш ду, بسم الله الرحمن الرحيم бохучун хьалха, قولوا, аш ала бохург лоруш ду тӀехь, дагахь хаа дезаш тӀехь ду и. ХӀунда аьлчи, ليكون ما قبل, إياك نعبد бохучу иъӀанах хилар бехдуькъе, مناسبا له بس, قولوا бохучун дош في آلهة. بكونها, إياك نعبد бохучу иъӀанах хиларна من مقول العباد, леш олуш долчу дешнех. Ахьуна лолла до, ахьуна Ӏибадат бохуш. قولوا бохучун макъул хилла الحمد, مفعول به хилла, макъул хилла. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. Хастам АллахӀана. جملة خبرية. Хабарийн жумла, исмийн жумла ду иза, хабарийн жумла ду иза. Амру дац, нахйу дац, Ӏамал дац. Хабарийн жумла ду иза. АллахӀана хастам бу, إذا قصد بها الثناء على الله. Цуьнца АллахӀана хастам бар, иза хастам бар ду. بمضمونها, الحمد لله, хӀокху жумлин чулацам болчуьнца, чулацам, على أنه تعالى، أي الله هو مالك لجميع الحمد من الخلق, халкъера берриг хастаман да ву иза. Бохург ду, маьӀна. Иза а, тӀаккха АллахӀана хастам бар ду. Я тӀе мега ду, مستحق, АллахӀ хьакъ ву لأن يحمدوه, цара шена хастам бан. АллахӀ бохуш долу дош علم, цӀе ю. Дуьххьарлера, على المعبود بحق, бакъволчу, шена Ӏибадат деш волчу, шена Ӏибадат дан хьакъ волчу цхьаьннан цӀе ю АллахӀ. МаӀбудан цӀе ю АллахӀ. АллахӀана хастам, АллахӀана бу, رب العالمين, Ӏаламийн да волчу, مالك، مالك جميع الخلق, массо халкъан малик волчу, да волчу АллахӀана хастам бу. Халкъ, من الإنس, адамаш, والجن, жинаш, والملائكة, маликаш, والدواب, кхидолу садолу хӀумнаш, хьайбанаш, وغيرهم, кхидолчу шех массеран да волчу. وكل منها, царех хӀора, вай цӀерш яьхна долчу царех хӀора долчу хӀуманах олу, يطلق عليه عالم, царех Ӏалам. Маликийн шайн Ӏалам, жинийн шайн Ӏалам ду. يقال, олу: عالم الإنس, адамийн Ӏалам, وعالم الجن, жинийн Ӏалам, إلى غير ذلك, иштта кхидолу а, жинийн Ӏалам. وغلب في جمعه، وغلب في جمعه بالياء والنون. ГӀалиб дина, وغلب في جمعه, العالمين бохучу жамӀ деш цхьаъ толийна ду, ولد, тӀетта, олин ду бах, بالياء والنون, нунций, йеций жамӀ дина, أولو العلم, Ӏилман дай, кхетам болу нах. Цхьан дешан и жамӀ, йеций, нунций дешдолу жамӀ, уьш тола бина кхечарал. Кхидолчу жамӀ дина яхьара, Ӏавалим аьлла дацлехь хӀокху, ал-Ӏаламин аьлла цхьаьна гӀера, кхетам болуш болчу нахана жамӀ деш. Кхоьллинарш уьш бен боцуш санна. على غير, кхечарал бах, кхечарал уьш тола бина далийна ду, ал-Ӏаламина боху. Ва хӀува минал Ӏаламати, Ӏаламин боху. Шен аслу хьадаккхар Ӏаламат бохучух ду, лианнаху Ӏаламатун Ӏала мужидихӀи, цунах Ӏаламун аьлла, аьлчи, ду кхоьллина хӀума. И кхоьллина волчунна билгало ю боху. И кхоьллина цхьаъ вуй хоуьйтуш Ӏаламо, цундела Ӏаламин аьлла цига. Ӏаламине тӀаккха ду. Амма цхьа сипат ду и, Раббил Ӏаламин боху, Аллах боху. ШолгӀа сипат ар-Рахьман. Къинхетаме Дела ву иза, дуьнен чохь массарна цхьабосса къинхетам беш, керста, бусулба къаьстта ца беш. Ар-Рахьим ву иза, къинхетаме эхартахь бусулба нах, шен муьтӀахь хиллачу нахах, ша цхьаъ веш нахах къаьсттина къинхетам бийр болуш. Ай бир-Рахьмати, рахьмат да ву иза. И рахьмат кхенах олу аьлчи, къинхетам. Ва хӀия ирадатул хайри ли ахлихӀи, дика динчу нахана, къинхетаман хьакъ болчу нахана диканиг лаарх олуш ду. Ирадатул хайри ли ахлихӀи. Ахлул хайрана диканиг лаарх Деле. Иза ар-Рахьим боху. Малики явмиддин, йоьалгӀа сипат ду. Малики явмиддин, и Малики явмиддин дийша мегаш ду. Явмиддин, ай ал-жаза. Дин боху бекхам боху маьӀна. Бекхамечу дийнан, бекхамчу дийнан паччахь ву иза. Оцу дийнахь и бен паччахь хир вац. Лиманил мулкул явм аьлча Дала, и бен да хир вац. Ва хӀува явмул къиямати, иза къематдийнах олуш ду, явмуддин. Ва хасса биззикри, я хусса биззикри ала мегаш, и хьахадина къастийна къематде. Кхечу хӀуман паччахь ву аьлла, кхин хӀума ца далош, бекхамечу дийнан паччахь ву аьлла къастийна, Дала къастийна хуьлу, и хасса аьлча, хусса аьлчи, Дала къастийна хуьлу дела, хьан мафӀул ду аьлла, ва хусса биззикри. Хьахадина, явмуддин къастийна, лианнаху ла мулка захиран фихӀи ли ахьадин. Оцу дийнахь цхьанна захирехь мулк хир яц, илла лиллахӀи таӀала, Аллах воцчунна. Захирехь мулк хир яц. И кхин хаа аьлчи, бидалили, лиманил мулкул явм, тахана мулк, паччахьалла хьенан ду аьлла Дала хаьттичи, лиллахӀи, цхьаммо жоп лур дац, Аллахьан ду. Аллахьан ду аьлла Дала ша шена элира, оцу делилца хаьа. И явмуддин, мулк цуьнан ю, паччахь ву. Ва ман къараа Малики аьлла дешна волчо, фа маӀнаху, цуьнан маьӀна ду, Маликил амри куллихӀи фи явмил къиямати, къематдийнахь массо а белхан да и хир ву боху маьӀна ду. Ав хӀува мавсуфун бизалика даиман, я Малик аьлчи цуьнан маьӀна, оцу къематдийнан чохь долчу хӀуманна массо а белхан да хиларца мавсуф ву и, даим сипат чохь дӀадолуш дац, даимна оцуьнан да ву иза, ав хӀува мавсуфун бизалика даиман, я оцуьнан даим мавсуф ву иза. Малик бохучу маьӀна хилаьртара оцу. Ша фаӀил вазин делахь, сифат мушаббахӀ боху санна, даим Делахь лаьтташ сифат ду и, гойтуш ду и. Ка гӀафири занби боху санна. Дала ца гечдеш, ца гечдеш. Сифат Дела кхийсалуш дац, дӀадолуш, цундела гӀафиру занб фаӀил вазин делахь, и кхин гечдар сифат даим цуьнан ду боху маьӀна ду. Иштта Малика ду, шолгӀа маьӀна ду. Фасахьа вукъуӀуху сифатан ли маӀрифатин. Цунна га ца долу сифат долу дела, маӀрифа долчунна сифат хила дожа мегна иза. Аллах бохучун сифат хила мегаш ду. Малики явмиддин. Цуьнгахь субут, давам долу дела. И маьӀна. ЙоьалгӀа аят: «Ийяка наъбуду». Цуьнан къадар дина аьлла, вай къулу боху, хӀокхуьнца даийтина хьан къулу аша ала: «Ийяка наъбуду», оха хьуна лолла до Дела, хьуна хьайна, хьуна хьайна боху маьӀна, ийяка хьалха дац. «Ийяка наъбуду», хьуна хьайна лолла до оха, лолла, Ӏибадат мел долуш долу цӀе хьуна дийца до оха. Кхин юкъа ца ийцу оха. «Ва ийяка настаӀин», хьоьгара хьайгара, кхечуьнгара ца лохуш, гӀо лоху оха. Ай, нахуссука, оха къасто, билӀибадати, лолла дарций а, мин тавхьидин ва гӀайрихӀи, лолла хӀун ду аьлча, хьан цхьаъ вар ду, и доцург кхин ду, ахь де аьлла хӀуманаш. Ва натлубул маӀуната Ӏалал Ӏибадати, оха хьуна и лолла деш, цу тӀехь гӀо дар лоху оха, хьоьгара хьайгара, ва гӀайрихӀа, Ӏибадат доцчу кхечу хӀуманна тӀехь хьоьгара гӀо лохуш ду тхо. Кхин юкъа ца ийцу оха. «Ихдинас сиратал мустакъим», нийса болчу новкъа нисдехьа. Ай, аршидна илайхи, нисдехьа тхо. Ва юбдалу минху, цунах бадал до, цуьнан метта хӀотто. Сиратал лазина анъамта Ӏалайхим, ахьа шайна дика дина, ниъмат делла болчу нехан новкъа нисдехьа тхо. Ткъа царна дика тенца дина аьлча, بالهداية, уьш нисбарца дина, уьш нисбарца. Ахь дика динчу нехан новкъа, уьш санна тхо нисдехьа тхо, маьӀна. ويبدل من الذين, الذين бохучу хӀокхунах, صراط الذين бохучу, الذين бохучу, بصلته, шена тӀехь догӀуш долчу أنعمت عليهم боху силаций, силийций, сила олуш, бадал до, хӀара хьалхарчу бадална, хӀинца хӀокхунах бадал до, оцу нехан новкъа нисдехьа тхо, غير المغضوب عليهم, хьо шайна оьгӀазвахана воцуш болчу нехан новкъа а, وهم اليهود, жуьгтий бу, Дела оьгӀазваханарш аьлла Дала билгалбинарш. ولا, لا غير маьӀна ду. وغير الضالين, тилла боцчу нехан новкъа а нисдехьа тхо. وهم النصارى, уьш христианаш бу, керста нах. Аса Дала Къуръан тӀехь яц, хӀума яц, ضالون аьлла цӀе тилла царна. ونكتة البدل, хӀокху бадал даран пайда хӀун бу аьлчи, إفادة أن المهتدين, нисбелларш буй хаийтар ду. ليسوا يهودا, жуьгтий бац уьш, ولا نصارى, я керста нах бац. Уьш нисбелла боций хаийтар бадал дар ду. Ахь дика динчу нехан новкъа нисдехьа тхо, оьгӀазвахана хьо шайна воцуш болчу, тилла боцуш болчу аьлчи, оьгӀазвахана болу жуьгтий нисбелла боций хаийтар ду, тилла болу насараш нисбелла боций хаийтар, и пайда бу боху бадал. والله أعلم بالصواب, нийсаниг хууш верг АллахӀ ву, дика хууш верг. وإليه المرجع والمآب, верзийла цуьнга ю. مرجع, مآب цхьана маьӀна ду. آب боху, رجع боху цхьана маьӀна ду. آب يؤوب، رجع يرجع. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا دائما أبدا. وحسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Хьадиса чекхдели. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة البقرة مدنية. ХӀара Мадинат доьссина сурат ду. 286 أو 287 آية. 286 я 287 аят ду кхин. 300 ца кхоччуш. بسم الله الرحمن الرحيم. الم. Уьш ду вайн хаьара хедийла. حروف المقطعة олу, цара ша-шадерриг хьаьрк ду иза. МаьӀна долуш дош дац и вайна хууш, масала. Цундела цо хьо дуккха къийсамаш болчух ца ду, Ӏеламнехан хӀокхо хаьржинарг, الله أعلم بمراده بذلك. Цунах лууш дерг АллахӀна шена дика хаа, цунах дуьтур ду вай цуьнан хаар, цуьнан маьӀна. Аьлла, и нехан, алиф хӀун яздинчера дай, лам эццера дай, мим эццера дай бохуш. Цхьа таъвилаш дина Ӏеламнаха. ШолгӀа, ذلك, иза бохург, أي هذا الكتاب боху. ХӀара вайн хьалха долу Къуръан, Дала вайна юкъа даийтина долу. الذي يقرأه محمد. Мухьаммад доьшуш долу. Бах, да, цу хенахь болчу асхьабашка. Вайна а ду иза. Мухьаммад шуна ахь доьшуш долу и Къуръан, لا ريب، لا شك فيه. Цуьнгахь шеко яц. Муьлхачу агӀор яц аьлчи, أنه من عند الله, АллахӀан гергара, я АллахӀера хиларехь шеко яц. Мухьаммадера дац иза. وجملة النفي, لا ريب فيه бохуш дерг нафин жумла ду, цигахь لا долу дела. خبر, иза хабар ду ذلك бохучун. مبتدأه, цуьнан мубтада ذلك ду, цуьнан хабар لا ريب فيه ду боху. والإشارة به, ذلك бохучуьнца ишар дар, ذلك اسم الإشارة ду. Цуьнца АллахӀ ишар дар бахьана хӀун ду аьлчи, للتعظيم, и Къуръан сийлахь доккху дархьама, ذلك ишар ду и баха. Я гайтан хилла ца Ӏай, таӀзимана ду и. И сийлахь дар, доккха ду и. Кхидолу жайнех тера доций хаийта, ишар ду и цуьнга валича. هدى, и Къуръан нисвеш ду. لا ريب فيه, цуьнга шеко яц Делера хиларехь. И цхьа хабар ду, هدى, нисвеш ду и Къуръан. خبر ثان, шолгӀа хабар ду и. ذلك бохучу мубтада. لا ريب فيه бохучул тӀаьхьа. أي هاد бохучу маьӀниг ду и, هدى бохуш долу. Исм фаӀил маьӀниг ду и. هاد, нисвеш ду и Къуръан. Цо муьлш нисбо аьлча, للمتقين, Делах кхоьруш берш. الصائرين إلى التقوى, Делах кхераре боьлхуш болу, тӀетийсаш болу, Делах кхера шайн некъ бина болу нах, уьш нисбо цу Къуръано. И кхерар тенца хуьлу аьлчи, بامتثال الأوامر, Дала дина долу омранаш тӀелацарца, къобалдарца, царна муьтӀахь хиларца, واجتناب النواهي, цо нехь дина хӀуманаш, цо дихкина хӀуманаш, царах ларбаларца, генабовларца, уьш шайгара ца довлийтарца, Делах кхера гӀерташ болу нах нисбо оцу Къуръано. Цара муттакъинаш хӀунда аьлла аьлча, لاتقائهم بذلك, оцунца уьш кхоьруш, ларлуш болу дела. النار, жоьжахатенах, цу чу ца баха гӀерташ болу дела аьлла ду цара муттакъинаш. الذين يؤمنون يصدقون بالغيب. Къайле, вайн ца гина хӀума Дала ду аьлла, ца гайтина хӀума бакъдеш беш бу уьш. Делах кхоьру нах, церан сипатех. Дуьхьалера сипат, Дала ду аьлларг бакъдар ду, цунах тешар ду. بما غاب عنهم, гӀайб бохучун маьӀна дина цо, بما غاب عنهم, царна ца дайна хӀума, ца гина хӀума, царна дуьхьал ца хӀоьттина хӀума ду иза, цунах тешаш бу уьш бакъдеш. И хӀун ду аьлча, Дала ду аьлла гайтаза дерг шен халкъана. من البعث, веллачул тӀаьхьа латтавар, والجنة, ялсамани, والنار, жоьжахати, иштта кхидӀа Дала ду аьлла хӀуманаш, бакъдо цара, бакъдеш беш буй. Делах кхоьруш, оцу Къуръано нисбеш берш. И сипаташ дацахь Къуръано ца нисво. ويقيمون الصلاة, дуьззина ламаз деш беш буй уьш. أي, оцу аятан маьӀна ду, يأتون بها, ламаз до цара, بحقوقها, оцу ламазан массо а хьукъукъаш лардеш. Шен хан ларйо цара, цуьнан важибаташ лардо цара, цу чохь долу суннаташ лардо цара, лерина до цара, эцар дика деш иштта. أقام يقيم аьлча, дуьззина ламаз до боху маьӀна дина цо. Деккъа до боху маьӀна дац, дуьззина до боху маьӀна ду. ومما رزقناهم أعطيناهم ينفقون. Оха шайн деллачуха في طاعة الله, АллахӀ муьтӀахь хилар новкъа, дӀалуш бу уьш, дойуш бу уьш, дӀахьовзош бу уьш. Ӏеша агӀор ца хьовзадо цара, дикачу агӀор хьовзадо, цунах инфакъ олу. Дела реза воцчу агӀор хьовзийча, исраф олура цунах. Оха шайн делларг, Дела реза волчу агӀор хьовзош бу уьш, гӀаддайнарг вуй хьовса уьш. ТӀаккха оьшуш верг вуй хьовса уьш, закат даллал делахь, закат ло цара, дацахь сагӀийна ца луш ца Ӏа уьш, оха шайн делларг, Далла муьтӀахь хуьлучу агӀор, Дела реза волу агӀор муьлха юьхь веш дӀалуш берш бу уьш. والذين يؤمنون بما أنزل إليك محمد، القرآن, хьоьга доссийна долчу Къуръане ийман дуьллуш берш бу уьш. Иза Делера дуй хууш, цунах тешаш берш бу уьш. وما أنزل من قبلك, хьол хьалха доссийна долчаьрга, أي التوراة والإنجيل وغيرهما. Таврат, Инжил, и шиъ доцург, кхин вайн цӀераш ца хууш, хууш дерш, уьш Делера дуй хууш берш бу уьш. وبالآخرة هم يوقنون، يعلمون. Эхарт, къематде, цунах тешаш берш, и дуй хууш, догӀур дуй хууш берш бу. И Делах кхоьруш берш, Къуръано нисбеш болу. أولئك الموصوفون بما ذكر. Оцу вай дагардинчу сипаташца, шайн сипаташ дийцина, вай охьабийцина болу и нах, على هدى من ربهم, шайн Делера хилла йолчу нийса некъа тӀехь бу уьш, болчу нийса некъа тӀехь бу уьш, я нийсонна тӀехь бу уьш, я нийса некъа тӀехь бу уьш. وأولئك, юха и нах, هم المفلحون, декъала хилларш бу олу цара, муфлихь бохуш дерш, هم المفلحون, декъала хилларш бу, декъала хилчи, الفائزون بالجنة, ялсамане яьккхинарш бу уьш, الناجون من النار, жоьжахатех хьалха бевлларш бу уьш, кхечу гӀур боцуш. И сипаташ гулделчи, стагах декъала стаг хуьлу. إن الذين كفروا. Баккъалла а, инна тӀетоьхча баккъалла а шеко йоцуш. Шен тӀаьхьара къамел чӀагӀдо цо. الذين كفروا. Керста нах. Керстанал дина нах. Керстаналлин тӀехь белла нах. كأبي جهل санна, وأبي لهب санна, ونحوهما, и шиъ санна кхин берш а, шиъ бен вац боху маьӀна дац, цундела ونحوهما, и саннарш кхин а пайхамаран заманчохь нисбелла болу, عليه الصلاة والسلام. سواء عليهم. Дала хоуьйтуш ду пайхамаре, عليه الصلاة والسلام, царна цхьа нис ду хьуна, цхьа бос ду хьуна, башхалла яц хьуна. Уьш тамашийна нах бу хьуна боху. أأنذرتهم, ахь царна инзар дичи, кхерам белчи, аша ийман ца диллахь, шу дакъаза девр ду, шу жоьжахат гӀур ду, Дала Ӏазап лур ду аьлла. И ду кхерам тосуш, инзар далар. Царна хин болу бохам хоуьйтуш, царна хьехам бичи, цунах инзар олу. Иштта ахь царна шайн керстаналлин тӀехь уьш чекхбовла гӀертахь хин болу бохам, зе хоуьйтуш, ахь царна инзар дина, кхерам белчи, башхалла яц хьуна царна. أأنذرتهم бохучохь шиъ хӀамза ду. И шиъ муха деша, масийтта тайпа деша мегаш ду и шиъ. بتحقيق الهمزتين. Цхьа къираат ду, цигахь ши хӀамза тахькъикъ деш доьшуш. أأنذرتهم аьлла, ша ма-дарра. Саца деш, хийца ца хуьйцуш, цунах олу تحقيق الهمزتين. وإبدال الثانية ألفا. ШолгӀаниг алифе хуьйцуш ду. أأنذرتهم алар хир ду кхин тӀаккха. أأنذرتهم. وتسهيلها, и шолгӀаниг тасхӀил деш доьшуш. Доцуш санна атта деш. أأنذرتهم долуш санна дуй? أأنذرتهم ца олуш, къаьстта гӀерташ, أنذرتهم долуш санна. أنذرتهم. أنذرتهم. Иштта хир дуй. وإدخال ألف بين المسهلة, мусаххал дина долу шолгӀаниг дар. Цунна والأخرى, вукхунна юккъе элп дуьллуш мега. أأنذرتهم бохуш. Кхоъ долуш санна хуьлу-кх цунна. Сурт чу. وتركه, и элп юкъа ца дуьллуш хуьлу боху. Масийтта тайпа къираат ду. Кхузахь иза Къуръан дешар дика бакъйина шуъуш волчуьнга хаьттича, цо хӀун боху? Цуьнан сурт хӀоттийна тхуна. Цо дуьйцуш долчу къираате аьлча, хаа там бу цунна. Иштта ахь царна кхерам белчи а, أم لم تنذرهم, хьо кхерам ца луш, Ӏад Ӏийчи а, ахь уьш хье ца беш, Ӏад биччи, царна хин дерг ца дуьйцуш, керстаналлин тӀехь чекхбевлчи. Цхьа нис ду хьуна, башхалла яц хьуна царна, لا يؤمنون. Дала дӀахоуьйтуш ду-кх, цара ийман дуьллур дац боху Дала. لا истикъбал хьатт ду-кх, لا يؤمنون, цара ийман дуьллур дац. Чохь уьш ийман диллина бац боху маьӀна дац цуьнан. ТӀейогӀу заманахь са ма тийса, цара ийман дуьллур дац. Ахь къахьегчий, ца хьегчий, уьш ийманан бала ваьлча, хьоьстуш, гӀиллакх лелош, хьехамаш деш, хан йоьду уьш царна, لا يؤمنون, ийман дуьллур дац цара, бах Дала дӀахаийта. لعلم الله منهم ذلك, Аллахьан цаьргара хууш ма ду, бах. Цара дуьллур доций. فلا تطمع في إيمانهم. Цундела церан иймане дог ма даха, са ма тийса, тамаӀ ма хилийта хьайна. والإنذار, и дӀогахь деана долу инзар, дуьххьара деана дела, цуьнан маьӀна дуьйцу. والإنذار бохург, أنذرت бохучун масдар ду-кх. إعلام, хӀума дӀахаийтар ду, مع تخويف, кхерам тосуш. Уьш кхеро гӀерташ, кхера беш. ХӀара хир ду шуна, аш и ца дахь. Цунах олуш ду инзар. Кхерам ца тосуш, дӀахоуьйтуш хилча, иӀлам аьлча хьан долу, я ихбар. Кхерамца хоуьйтуш хилча, инзар ду. Цара ийман дуьллур дац. ختم الله على قلوبهم. Церан дегнаш тӀе Аллаха хатам диллина, мухӀар диллина, мухӀар тоьхна. Шен, цундела, ша тоьхна дела, цаьргара и хир доций хуу дела, Дала хьуна хоуьйтуш ду. طبع, аьлчи طبع عليها. Ва маьӀна ду, ختم عليها, على قلوبهم боху, طبع عليها. Царна тӀе мухӀар тоьхна. واستوثق. واستوثق. Билггал Далла хууш ду иза. فلا يدخلها خير. Церан дегнаш чу диканиг гӀур дац, ийман гӀур дац. Ийман дан меттиг йисина яц. واستوثق. Далла дика хууш ду и бах. Тоха тоьхна Дала церан дегнаш, واستوثق. واستوثق. Шен маьӀна واستوثق. ЧӀагӀдина боху каламеги. МухӀар тоьхна, цхьаьнгге дохалур доцуш, чӀагӀдина иза. Онда. فلا يدخلها خير, диканиг гӀур дац цу чу. И дегнаш чу. Ийман ахь бина хьехам чу бер долуш дац и дегнаш. وعلى سمعهم. Церан лергаш тӀе тоьхна, أي مواضعه. Хеза меттигаш ю-кх, وعلى سمعهم, церан хазарна тӀе тоьхна боху, أي مواضعه, хезаш йолчу меттигаш тӀе, лергаш тӀе тоьхна боху. فلا ينتفعون بما يسمعونه من الحق. Шайна хезаш долчу бакъонах, цундела пайда а оьцур бац цара. Иза лергаш къора хилар ду церан. Лергаш тӀе Дала мухӀар тоьхна. وعلى أبصارهم غشاوة. Церан бӀаьргаш тӀехь ду, хабар мукъаддам ду, وعلى أبصارهم боху. Церан бӀаьргаш тӀехь ду, غشاوة, парду. Олу нохчийн. غطاء, иза غشاوة, цхьана маьӀна ду, парду ду, فلا يبصرون الحق, цундела бакъдерг гур дац царна. Ахь дуьйцуш долу бакъдерг, ахь деана долу гур дац. Массо а агӀо дӀаюкъ ю церан. Бакъдерг хьалаца, ладуга Дала яхкина йолу меттигаш дӀаюкъ ю церан. Дегнаш тӀехь мухӀар ду, лергаш тӀехь мухӀар ду, бӀаьргаш тӀехь пардо ду. ولهم, царна хир ду, иза хабар мукъаддам ду, عذاب عظيم. Доккха Ӏазаб. Иза доккха, عظيم бохучуьнан, قوي دائم боху маьӀна ду. ЧӀогӀа долуш, цкъа дӀа а ца долуш. Уьш керстаналлин тӀехь балар. والعياذ بالله. ونزل في المنافقين. Мунафикъийн хьокъехь доьссина. Иза керстанийн хьокъехь доьссина ду. Мушрикунаш бу уьш. Цаьргахь нифакъ дац, уьш шаьш ма-барра бу, шайн кийрахь дерг ма-дарра дӀаолу цара. ХӀорш кийрахь дерг хьулдеш, тӀехула лелош берш бу. ونزل في المنافقين, церан хьокъехь доьссина. ومن الناس من يقول, наха юкъахь ву, нахалахь ву олуш верг: آمنا بالله, оха Аллах цхьаъ во, цунах тхо теша а теша, وباليوم الآخر, тӀаьхьарчу дийнах теша тхо. أي يوم القيامة, къемат дийнах аьлла ду-кх и тӀаьхьара де. Цунах теша тхо. Цунах къемат де хӀунда аьлла, я тӀаьхьара де те? لأنه آخر الأيام. Иза дуьнен чу болчу нехан тӀаьхьара де ду и. Цул тӀаьхьа эхарт денош хир ду, дуьнен денош хир дац. Иза тӀаьхьара де долу дела. Ийман диллина ду тхо олуш нах бу нахана юкъахь, бусулбанаш бу-кх уьш вайна хетарехь, гарехь. Къематде бакъдо цара, Аллах цхьаъ во цара. وما هم بمؤمنين, Дала церан хьокъехь хоуьйтуш ду, тешал деш ду, уьш муъминунаш бац, Мухьаммад. وما هم بمؤمنين, уьш муъминунаш бац хьуна. روعي فيه معنى من. ومن الناس من يقول аьлчи, من ша муфрад ду, цундела يقول лелийна цигахь. Цхьа стаг ву олуш верг боху санна. А маьӀни, من يقول олуш верг дуккха а хир ву. من цуьнан ша лафз муфрад делахь, маьӀни дуккха нах юкъалоцуш ду, цундела хӀокху цуьнан лафз тергал дина. وما هم بمؤمنين бохучу هم мубтада ду, ما исм ю иза, بمؤمنين цуьнан хабар ду. ХӀокхахь шиъ жамӀ лелийна. روعي فيه, хӀокху дела дашехь тергал дина, معنى من, манин маьӀна тергал дина жамӀ. وفي ضمير يقول, يقول боху замирехь, لفظها, من бохучун лафз тергал дина. Муфрад ду, маьӀна жамӀан долу дела. من يقولون ала мегара хӀокхахь. ومن الناس من يقولون аьлла хӀокху маьӀнан тӀе доьгӀча. Ну, хӀокху лафза хӀокху маьӀна лардина. Иштта мега густуй. يخادعون الله, уьш хӀун деш бу аьлчи, и бохуш. И Дела Аллах цхьаъ во оха, къематдийнах теша тхо бохуш, цара дечу оцу къамелехь, Дала ийман диллина боций хаийтина уьш, يخادعون الله, Аллах Ӏехо гӀерташ бу уьш. والذين آمنوا, ийман диллина нах, Дела цхьаъ вина нах, муха, بإظهار خلاف ما أبطنوه, шаьш хьулдина, дӀалачкъийна кийрахь, дагчохь долчунна дуьхьал дерг, цуьнца ца догӀуш дерг, цуьнца морза долуш дерг гучу догӀуш. Дагчу цхьаъ ду церан, цуьнца ца догӀуш дерг гучу догӀуш ду цара ийман. Значит, ийманна хилаф дерг церан кийранаш чохь керстанал ду. И гучу догӀуш цара бан. Хьулдина долчу керстаналлин дуьхьал долу ийман гучудахарца, Аллах Ӏехо гӀерташ, ийман диллина нах Ӏехо гӀерташ. من الكفر, керстанал дара церан дагчу дерг. И хӀунда до цара аьлча, ليدفعوا عنهم, шайн ца хилийтархьама, шайн и дӀататтархьама. أحكامه الدنيوية, оцу керстаналлий, шаьш керста буй хиъча, дуьнен чу хин долу хьукмаш дуй шайн тӀехь леладо. Уьш шайн ца хилийта, уьш духатохархьама, я бойур бу уьш, я гӀожмаш тухур ю царна, я гӀуда тухур ю цхьамма. ШарӀехь догӀуш долу шайна керстаналлий дуьнен хьукмаш тӀехь ца лелийта, лечкъош ду цара керстаналлий. وما يخدعون إلا أنفسهم. Уьш Аллах, ийман диллина нах Ӏехо гӀерташ бу. وما يخدعون إلا أنفسهم. Шаьш шай бен, шаьш шай бохург ду إلا أنفسهم. Ӏехош бац цара. ХӀунда? Шаьш Ӏехабар хӀунда хуьлу цигахь аьлчи, لأن وبال خداعهم. Уьш Аллах, ийман диллина нах Ӏехо гӀертар, وبال, вон. راجع إليهم, царна хир долуш ду. Цаьрга догӀур ду и, хьаьвзина. فيفتضحون, уьш юьхьӀаьржа хӀуьттур бу, في الدنيا. Дуьнен чохь юьхьӀаьржа хир бу уьш, بإطلاع الله نبيه, шен пайхамарна Аллаха хаийтарца, على ما أبطنوه, цара хьулдина дерг. Керстанал. ويعاقبون في الآخرة, эхартахь Ӏикъаб хир ду царна, таӀзар, наказание хир ду царна керстаналлий. Цундела шаьш шайн Ӏехош бу уьш. ХӀинца шаьш буттуш болу пуьтуш шайн бале бер бу царна. وما يشعرون, царна хаам ца хаьа, يشعرون, يعلمون бохучу маьӀнехь ду, أن خداعهم لأنفسهم. И шайн хидаъ, Дела, бусулба нах Ӏехо гӀертар. Цуьнан вон боккха бохург ду, لأنفسهم, шайна хир дуй ца хаьа царна. Цундела лелош ду цара. والمخادعة, хӀокху يخادعون الله аьлла, уьш Дела Ӏехо гӀерташ бу аьлла. Юха Дела а ву уьш Ӏехош, дуьхь-дуьхьал дара цуьнан маьӀна. И хӀокхахь долу мухадаӀат, Дала иштта далийнехь а, من واحد, цхьана агӀонгахьара бен дац боху. И кхунах тера ду аьлча, «كعاقبت اللص», ас къуна цунна догӀуш долу таӀзар ди, гучуваьлла, наказать ви аьлча, къуьно хьуна хӀумма а деш дац, ахь деш ду цунна. Иштта ду боху хӀокхуьнца, цхьана агӀор. Дела уьш Ӏехо гӀерташ вац. Дала цаьрца, сарихь ву Дела цаьрца. Дала ша ма-дарра олуш ду, уьш бу и хидаӀ деш берш. Цаьргара ду и. Делера царна дуьхьал долуш аьлла дац и. «وذكر الله فيها تحسين» боху. Цигахь АллахӀ цара Ӏехо бохург, уьш Ӏехо гӀерта волу цаьрга Ӏехалур волуш вац. Эцце АллахӀ валавар, и хьахавар, «فيها», оцу аятехь Дела хьахавар, тахьсин ду боху. Цо и аят хаза до цо, и лафз хаза до цо, оцунна далийна ду и боху. «يخادعون الله والذين آمنوا». Тахьсин ду боху. «وفي قراءة», кхечу къираатехь, «وما يخدعون» аьлла ду цигахь, вукхузахь санна. ХӀокхузахь санна, «وما يخدعون» санна, хӀокхузахь ду боху. «يخدعون الله» аьлла. Цхьана агӀор бен доцу дела, иштта къираат ду боху цуьнан. Кхетий? «في قلوبهم مرض», церан дегнаш чохь ю цамгар. Цамгар бохучуьнан, церан дегнаш лор уьш цомгуш ду боху маьӀна дац цуьнан, «شك ونفاق». Церан дегнаш чохь долу шеконах, уьш цхьаьнга хӀуманна шевза ца хилар, и мунепикъ нах. Церан сацам ца хилар, цаьргахь долу нифакъалла, цара гучудохуш долу шен юьхь хилар, оцунах аьлла ду и цамгар, и ю церан дегнаш чохь. «فهو يمرض قلوبهم». Оцу цамгаро дегнаш чу хьоьлучу, «أي يضعفها», и дегнаш гӀелдина. Кхечу нехан, ийман диллинчу нехан санна чӀогӀа дац и дегнаш. Чу яхана хӀума дика хьалоцуш дац, заьӀап ду, цундела херчаш бу уьш боху. «فزادهم الله مرضا». «فزادهم الله مرضا». АллахӀа оцу цамгарехь кхин сов баьхна уьш. «بما أنزله من القرآن». Къуръанах ша доссийна долчуьнца боху. «لكفرهم به», цара цуьнан керстанал ду дела, кхин цамгар сов елира церан. «ولهم», царна ду, «عذاب أليم», муълимун, ладош Ӏазаб ду царна. Эхарт Ӏазаб ду и. Дала лардойла вайн. ХӀунда аьлча, «بما كانوا يكذبون». Цара харц веш хилар бахьана долуш. «بالتشديد», ай, «نبي الله» боху. Цара харц веш верг «نبي الله», пайхамар ву, «نبي الله». «وبالتخفيف», «يكذبون» аьлла, тахфифца деша мега, ай, «قولهم آمنا». Оха ийман диллина бохуш лакхара дийцина долчу дашехь уьш «يكذبون», аьшпаш буттуш, пуьчаш буттуш болу дела, бакъ боцу дела, Ӏазаб хир ду царна лазавеш. ЯӀни ши тайпа деша мега иза. «وإذا قيل لهم», ай, «لهؤلاء», хӀинца вай бийцина болчу хӀокху нахе, мунепикъ нах бу, аьлча, «لا تفسدوا في الأرض بالكفر». Керстаналлиций шайгара гучудохуш долу, «والتعويق عن الإيمان», ийманах нах манъа. Бух беттарций, дӀахьийзабарций, йомаш лелош, мунепикъийн белхаш бу уьш, лаьттахь шаьш дехаш долчу бохамаш ма бе, хьаш доцург ма леладе. Аьлчи, «قالوا», цара олу, «إنما نحن مصلحون», тхо мича ду муфсидунаш, бохам беш, тхо-м муслихьунаш ду олу цара. Дика болх беш ду тхо. ХӀума тодеш ду тхо. Бохам ца болу тхоьгара олу цара. «وليس ما نحن فيه بفساد». Оха лелош дерг бохам бац. Цунах бохам ма ала. И шайга Дала и бохуш аят доссийчий, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шайга иза ма леладе аьлчий, дуьхьал бовлуш боху. Мича ду оха лелош дерг бохам, тхо-м дика болх беш ду. قال الله تعالى, АллахӀа аьлла, ردا عليهم, царна жоп луш. «ألا», للتنبيه ду, ладогӀалуш бохург ду, сема хилалуш, ладогӀалуш. «إنهم», баккъалла уьш, тхо бохам беш дац, тхо дика болх беш ду бохуш болу и нах, «هم المفسدون», бохамаш беш берш бу шуна уьш. تأكيد قال هم ذلك. هم المفسدون, бохамаш беш берш бу шуна уьш, ولكن لا يشعرون بذلك, и ца хаьа царна. Цунна мукӀар бац уьш, шаьш дийриг дика хета царна, кийрахь дика доций хууш хила мега уьш. Ну, къа ца до цара, мукӀар ца хуьлу шаьш бийриг бохам бу ала. И ца хаьа царна. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس, наха ийман диллар санна, ма диллара, аша ийман дилла шу, муъминунаш хила, кхиберш санна аьлчи, أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم, наха лууш берш кхиболу нах санна аьлчи, пайхамар асхьабаш бу, Дела реза хила царна, уьш санна муъминунаш хила аьлчи, قالوا, цара олу: أنؤمن كما آمن السفهاء الجهال. Ма ца хууш болу жехӀил, сонта, Ӏовдалалла, Ӏилма ца хаар шайх долуш болу наха санна ийман дилла деза боху. أي لا نفعل كفعلهم. Тхо царна тӀехь гӀур дац, цара динарг оха дийр дац. Тхо царах тарлур дац боху маьӀна ду, инкар ду цуьнан. Цара диллинчу ийманна реза бац уьш, юха царах тера хир дац шаьш бах. قال تعالى ردا عليهم. Царна жоп луш Дала аьлла баха. Бусулба нахана, Дела цхьаъ веш нахана, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ялсаман гӀур бу аьлла кхаъ баьккхинчу нахана, суфахӀаъш аьлла цара. Дала царна жоп луш баха: ألا, танбихӀат ду, хӀара са ладугӀуш, إنهم هم السفهاء, сонта берш уьш шаьш бу шуна, кхечарна и цӀе тухуш берш. ولكن لا يعلمون ذلك, и ца хаьа царна. Аьлла, Дала царна тӀе хӀоттийна и цӀе. وإذا لقوا, уьш тӀеӀоттабелча, тӀекхаьчча, боху маьӀна ду цуьнан. أصله لقيوا ду цуьнан аслу, رضيوا санна. حذفت الضمة, لقيوا бохуш, йена и зам дӀадаьккхина, للاستثقال, хала долу дела, деза долу дела, йена тӀехь царна. Лоруш ду кхин Ӏаьрби матте. ثم الياء, тӀаккха яа дӀадаьккхина, لالتقائها ساكنة مع الواو. Шен тӀехь догӀуш долчу веций сека хиларехь гуллуш долу дела, ши сека гуллац. Ӏаьрби матте ши сека гулдан мегаш дац, цундела хила и لقوا. Уьш тӀекхаьччий а, тӀеӀоттабелчий а, الذين آمنوا, ийман диллинчу наха, قالوا, оцу мунепакъ наха олу, вай лакхахь бийцина и сифаташ долчу наха: آمنا, оха ийман диллина, тхо муъминаш ду, шу санна вай цхьаъ ду шуна боху маьӀна ду цуьнан. Бусулба нахе и олу цара тӀекхаьчча. وإذا خلوا منهم, царна юххера дӀабевлча бохург ду, خلوا منهم, уьш боцчу нисбелча, царна юххера дӀабевлчий, ورجعوا إلى شياطينهم, шайн шайтӀанаш тӀе схьабаьхча бохург, шайн коьртанахана тӀе, шайн тхьамданаш тӀе схьагулбелчий, رؤسائهم, цундела аьлла цо шаятӀин. Шайн коьртанахана схьабаьхчий, قالوا, цаьрга олу цара юха, хьал дийцинчуьнца, марздаьлла а долуш: إنا معكم, тхо шуьца ду шуна, في الدين, динехь, вай дин цхьаъ ду шуна. Ши мотт лебо цара, бусулба нахана кхаьчча дуьйцуш цхьаъ ду, юха керста нахана тӀе кхаьччий, и шаьш санна болу мунепакъ нахана тӀе, шайн коьртанаш тӀе баьхкий, вай цхьаъ ду шуна. إنما نحن مستهزئون بهم, оцу муъминех ца дезаш, кхаьрдаш, уьш нах ца хеташ лелаш ду шуна тхо. Оцу цаьрга олуш долу дош, оцунна олуш ду шуна, царах ца дашар. Царах дезаш делахьара, оха ши мотт лебийр бацара цаьрга, тхуна уьш нах ца хета. بإظهار الإيمان, ийман гучудахарца царна тӀекхаьчча, آمنا бохуш, истихӀзаъ деш ду, ца дезаш лелаш ду шуна. Баккъалла тхо ийман диллина церан накъостий ду ма мотталаш тхох, дегабаам ма хилалаш, вай цхьаъ ду шуна. الله يستهزئ بهم. АллахӀ царах кхаьрдаш ву, де АллахӀ царах ца везаш ву бохучун маьӀна: يجازيهم باستهزائهم. Цара и шалха мотт лелабарна, бусулба нах ца безаш, уьш кӀезиг хеташ, царах буьйлуш уьш леларна царна Дала бекхам бийр бу, боху маьӀна ду цуьнан. Дела царах ца везаш ву, Дела царах кхаьрдаш ву бохург, Дала церан кхаьрдан бекхам бийр бу боху. Делаца там бац. Чехана лелош долу, мунепакъ нах лелош долу истихӀзаъ хила. Дала цигахь царна церан истихӀзаъан бекхам бийр бу боху. Цхьаъ, шолгӀа кхин хӀун дийр ду царна аьлчи: ويمدهم يمهلهم, хан яла буьтур бу уьш, في طغيانهم, шайн тилар чохь, галбовлар чохь, шайн лакхара ойла хилар чохь, шаьш царал гӀоле ма хета царна. Царах ца дезаш ду бах цара, значит, царна гӀоле хета, тӀугӀян ду и. Шайн тилар чохь, ца башар чохь, шаьш баккхий хетар чохь, АллахӀа хан яла буьтуш бу уьш. Сиха Ӏазап ца ло царна Дала церан истихӀзаъ. بتجاوزهم الحد في الكفر, керстаналлехь дукха тӀехбовларна, дозанал тӀехбовларна, шайн оцуьнца хилла долу тӀугӀян чохь АллахӀа буьтуш бу уьш, мухӀла хан яла. يمهلهم боху, мухӀлат делла царна боху ду, хан яла царна. Буьтуш бу уьш Дала, يعمهون, шаьш хӀун дан деза а ца хууш. ХӀокху тӀе кхаьчча цхьа мотт лебеш, вукху тӀе кхаьчча кхин мотт лебеш, يترددون, ойла хьийзаш боху ду, шек болуш, ойла хьийзаш, сацам боцуш, تحيرا, хӀун дан деза ца хууш, хьере а хилла. Дала чу буьтуш бу уьш. حال, يعمهون боху. حال, يعمهون боху.